Ũndũ kũkyete, now'o ũendee na kũthantha. Nĩwĩsĩ namanyie tene kana nue mathethi yakwa. Ndũtũlanga. Ve wathi wĩnawa rafiki yako ndio adui wako. Mũtiso wa ngũndi e adui yakwa. Kikulacho kumbe. Ki nguoni. Kau nĩko ũvũngũ kau. Eh. Wachona. Ũmya ngũa. Kwani ko Josa ta ũmya ngũa, nĩwona kikulacho. Ũcio nĩ nthimo ĩ. Nthimo ĩva iwe. Mũndũ ũla wĩ vakuvĩ naku. Na ti nthimo. Mũndũ wĩsaa nake tembũnĩ. Ĩsu nĩ nthimo ya ũvũngũ. Ai, kwani kikulacho. Ũkũlya ndaa ĩla ĩkũya mũndũ ĩmbaa ngũanĩ yene. Methĩa maimanĩsya ndaa kana nĩ ngũngũni. Methĩa. Kyonthe weew'a kĩndũ kĩũkũũmanga kĩ vu ngũanĩ kwaku. Kyu nĩkyo kĩtawa kikulacho. Mm. Kũu we ndwĩthĩaa na kikulacho. Eh? Kũu we ndwĩthĩaa na kikulacho. Eh, rori syo matikuonekanisya ata? Mwathi mwĩ mbotũ ya mamau wĩna kĩnene vetu. Vanene wia atangaasi matw'a ũndũ naĩ vo vandũ ũnoonekie. Nĩnĩlile vu na mama ũsu mwano. Ũneekaa ata syĩ ĩtina? Evanya enenga kĩthũi mwano. Nanga kĩthũi kya kwĩka. Yu andũ ma matirikũ manakũnie simu vaa mambĩa, "Eti Mũtiso ĩ. Tweteelete Mũtiso ĩ." Nakũlya manianie, "Mo nĩ Mũtiso ĩ, matirikũ aendie vambĩa maũmanthie wa." Konde naĩ mwite mwano. Na nondo mwano. Vu kĩmosa umisye rori syo. Mũthenya ũmwe. No mũthenya ũmwe. Ndũsa kũmota. Kyumwa kĩima. Na mũthenya ũmwe. Haya, Salama. Malili. Salama maitonyeka. Atu maitonyeka. Haya, Sultani. Sultani Hamud. Nũnoosie mosa kwavu. Emali iyo mbau mwana. 20 mwana. Toko nũtheiie. Economy ngalĩko ĩsu ĩ nthĩ mwana. Ũyũ wa Emali ũnesaa meloni sya mbau. Yu nona ũo 20. Wĩna 20. Ngũsũvĩe. Aya, tĩthee Masimba. Masimba mwa nĩ mataimwa. Vathi ngũlĩ ĩvote mũsakwa. O naku nĩwĩsĩ lũka ndũmĩsĩ. Namo nĩtyo mwana. Yu wĩya ndũmanya. Ĩla nũmenelanga, nĩwĩsĩ onthe nĩ enthe mekevw'ĩka masuka. Tĩthee Makĩndũ. Makĩndũ kwa mbwavu. Eh? Nĩnesaa kũminwa pa Mĩsongeni. Mĩsongeni Makĩndũ kĩta kweka. Ĩndĩ ndiũkũlya ũnaendete rũciũ kana ũnaendete vawe? Nĩnakwatanĩtye kyonthe. Na mbona nũnakwatanĩasya saa ya kũyokethĩa ndũoneka. Nĩnakilie nĩsĩlĩte Mĩsongeni mwana. Nesa kwĩw'a mwanangu. Mwanangu, waweza. Namũkũlya, ngaweza nini? Ngaweza nini? Embea, mahaba mwanangu. Eh? Mahaba mwanangu. Mimi usinione mimi shosho. Usinione mimi shosho mimi. Mimi naweza kutunza kijana. Eh. Ulete chai. No yikalanga wona amba ikesya kavaki kanini. Newa atia. Nilete hiyo kumbatu. Eh. Nilete kumbatu. Ekĩte kĩlomo. Na atũla matano. Na okay, boys. Ah, Kibwezi kĩmba akĩfai. Kibwezi. Kwanza Kibwezi nĩ wĩe nĩvo navuzi record. Wapi mwana? Eh, mwana. Kĩndũ kĩtune mwana. Kĩndũ kĩima. Kĩndũ mwana ake ũtũinĩ wakwa. Pathi ngongĩ ũichano. Pathi ngongĩ ũkwĩte design. Chao. Kũkote tena mwano kĩnene mwano. Chao. Ndaja kĩtinyo. Mwĩthukĩĩsye kwa thosya Mũtiso mĩtambo yu kwanza. Twekananga yu sya rodi na ndinaigwe. Na mbona ũnambĩa ngũmanthĩe kamwe katyo? Ũnambĩa kala ngwĩw'a kaikũlya mbikĩ nĩkanenge namba. Ũnambĩie. Na wambĩa. Ũnambĩie nũkwenda. Ũnambĩie nũkwenda kaiũ nũndũ wĩ mwĩo. Ũnambĩa ngũmanthĩe keu. Kaume vai. Na Kibwezi nĩ wakwa kwanyatw'a. Kau keu ũnendaa kaume va Kibwezi. Na kũnu nĩ wakwa kwanyatw'a. Nũkwatya. Mwĩthukĩĩsye nĩthonye Mũtiso mĩtambo nĩ noti mũonza ilĩ ilĩ.